Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Ko e kaveinga, tautapa kiate ia. Potu folofola, Saame 145 veesi 18. ʻOku ofi leva ʻa Sihova ki he kakai kotoa ʻoku tautapa kiate ia, ʻa kinautolu ʻoku fai moʻoni ʻenau tautapa. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi ko e folofola mo e akonaki ʻo e pongipongi ni. Ko e ʻaho mo e pō ʻa ʻeku tautapa kiate koe, ka ʻoku ou fakafetaʻi hoʻo fakamanatu kiate au ke fai ʻi moʻoni mo e tui ʻa e tautapa ʻoku ou fai. He ʻoku tali lotu ʻa e ʻAfiona kiate kinautolu ʻoku fai moʻoni ʻenau tautapa. ʻI ho huafa pē, Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Hili ʻeku lau e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau mo fehuʻi kiate au pe ʻoku fai moʻoni koā ʻeku tautapa. Naʻa ʻoku ou kole taʻemotu pē ki he ʻEiki ʻeku ngaahi fiemaʻu, ka ʻoku ʻikai ke u tui mo nofo ki ai mo hūfia. Ko e koloa pē ke laku hake ki he ʻEiki pea hoko atu ʻeku fononga. Pea ko e meʻa ia ʻoku ne ofongi au he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke fai ʻi moʻoni mo e tui ʻa e lotu mo e tautapa ʻoku ou fai ki he ʻEiki. Ko e uki ia maʻa kitaua he ʻaho ni, ke fai ʻi he tui mo e moʻoni ʻetau lotu mo e hū ki he ʻEiki, he ʻoku ne tali lotu kiate kinautolu pē ʻoku fai moʻoni ʻenau tautapa. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, fakapapauʻi ʻoku moʻoni ʻetau tautapa, pea te ne fakaai ʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Hope you're having a good day. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.